Es Pèire e Maria que son a Tolosa en çò del gojat, e uèi, dissabte, tota la familha va al fast-food. Pèire e Maria avián entendut parlar d'aquelis restaurants novèls que venen d'America, coma le dorifòra. Ah, pauri dròlles, çò disiá Pèire. T'arriban a ueit. Le meu gojat te bota cap a cap dioi taulas de quatre. Dioi taulas de quatre, ont i a plaças per dus. Èran tan sarrats que sabián pas çò que fèr des coides. A mala uèra, sòrti le cotèl de la pòcha e le pausi sus la taula. Li mainatges risen, mès coma se ditz, tant val aver la risèra que l'estornidèra, la pelmudèra o la petèra, surtot quand òm es tan sarrats. Ara, n'i a que van èster estonats. Dins aqueli restaurants te cal anar quèrre les plats. Le gojat, que s'èra levat, m'explica çò que i a per manjar, mès t'i compreni pas ren. Urosament, la paret èra plena de grandoi fotografias. Una te representava qualquarren de redond, ont dadins se vesiá trei lescoi de carn, tot aquò d'una nautor a poder pas passar dins la gòrja d'un ase granda dubèrta. Vòli aquò, e del dit fasiá veire la montanha. Maria agèt lor fèi, coma Pèire. Ara, le beure. Bah, una botelha de vin, pardí! Cap de vin! Badinas! Galejas, un restaurant a Tolosa sense vin? Cap de vin! Aquò per un còp, fèc un còp. Li mainatges, elis, avián l'abituda del fast-food. Se prengueren, que voi dire, tot aquò's noms americans, qualquarren amé de peish dadins. Jo me caliá beure bièra. Le gojat e la nòra nos abaishan debans un platèl. Cap de sietas. Cap de sietas! Me'l fisotè, per pas passar per una grolha, demòri e gaiti fèr. Enfin, èm totis prèstis. Dubertura del boaton de plastic, ont la montanha de la fotografia deviá èster placatjada, aquò capitat al primièr còp. Mès ara que tot se complica, tu, ve tirar dins aquel boaton, quand de cada part i a pas la plaça per passar li dits. Un còp d'èl a la miu Maria: macarèl, i èra arribada! Alavetz, volguèi pas prene le cotèl, mès le meu dinnar sortic pulèu de travèrs que de drei e un pauc esclafat. La seguida demoratz, pauri malerosis, t'atrapi pel dessús e pel dijós, ont se trobavan dus tròces de pan, d'aquel pan que la crosta n'a pas la color, e te durbi la gòrja. Quand sarrègui lai maishèlas, la catastròfa, la montanha s'espatalfèc. Un tomatat bigarrat de laumacada e de fromatge me pishèc sus dits, una espècia de lepada e de carn picatada e de brogoladissa e d'ensalada me caguèn entre li dits. Urosament que le boaton èra demorat dubèrt. Tot casèt dadins, barrejat coma le farnat des pòrcs. Aquí qu'èra plan embaït, e la Maria encara d'ajustar: Fotut pòrc, t'as tai lopejat la camisa, me fèi fasti al fast-food! Pardí, dins l'explosion, tot aviá esclampetat de tota part. La fumeta me pren. En dus arpats, t'agèi tot engolit. Mèma aquela ensalada desbrenada que s'èra pegada al boaton, la te raspègui amé las doas onglas. Sabètz, l'abituda de non deishar pas pèrder res e d'escurar las sietas. Ara me lepava li dits coma li gats. Macarèl, tot un costat del boaton mancava. Ja podètz rire. Cubèrt de farnat, le m'èra manjat. Me n'èra pas avisat. Deviá èster tan bon coma çò d'autre. La bièrra, me'n parletz pas. T'atrapi le veire de plastic, mès le sarri tròp, les tres quarts de la bièrra passèguen per dessús. E la Maria de cridar: «Qun ase, pas capable de préner un veire qu'es pòi de veire, gaita-me la teu taula. Le nauc des pòrcs es pus pròpre.» Las servietas de papièr se popèn tot, mès ieu crevava de set. Le dròlle n'anèc quèrre un aute veire, e aqueste còp, cresètz que ne m'escapèc pas una gota. E ara le dessèrt. Le dessèrt, me'n parletz pas tanpauc. Una espèça de crèma bigarrada, tan sucrada que las dents se ne bronzinavan dins las maishèlas. Le cafè. Un didal al fons d'un petit pòt, amb un culhèr petit, le tot en plastic. S'es pas una vergonha, dins una vila coma Tolosa, pas fotut de trobar un veire o una tassa e un culhèr de fèr. Bon, le repais es acabat. Mès tu as pas acabat. Sense suplement de prètz, per te far digestir, te fan plegar la taula. Coma totis, me lèvi, preni le platèl e le voidi dins la pobèla. Miladiu de remiladiu, le miu cotèl! Pardí, m'aviá pòi servit. Èra demorat jos la servieta de papièr. Que fèr? Me boti davant la tampa de la pobèla, un braç endavant. Demoratz totis! La miu Maria me tira per la marga e apèi se'n va de vergonha. Se cresètz qu'anava abandonar le meu cotèl, e ben, me coneètz. Gents, les platèls a la man, començavan de renegar. Mès ieu gardava la plaça, anava pas deishar enterrar le meu cotèl jos una carretada de misèrias. T'arriba un jove, les pelses longs, amé d'una casqueta de color, qu'a pas que la visièra, atal sos pesolhs pòden sautar tot dreit dins le manjar. Duèrb la tampa, le cotèl èra demorat dessús. Se vesiá plan, èra envernissat de tomata. Le netegègui, son pòi las servietas que mancan, e tornèc arribar dins la meu pòcha, ont èra tan plan. Quand passègui la pòrta, deviá plan aver qualquarren dins le ventre, le farnat, le plastic, mès me demandava s'aviá manjat. Un bon punt pr'aquò, dins aquelis restaurants t'escanaràs pas amb un òs. Belèu un jorn tornarè dins un fast-food per fèr plaser als mainatges, mès avant de partir, me botarè una botelha de vin, un salsissòt, un tròç de fromatge e un crostet de pan dins las pòchas. Atal almens aurè begut e manjat. Georgette Soula.